Kapinga komwi Maing Samat Koht Lapalap, se kapingkihong komwi omwi mahsen mour, pwe komwi wia serepen neht, ni at seiseilong kohwei komwi, seiseilong kohwei rehmwi rahn koaros. Komw ketin keiekidi mahsen wet, omwi mahsen, omwi kehl en Ngenemwi Sarawi, oh pil eripit en Ngenemwi Sarawi. Pwe sohte pein ahi kehl, sohte ahi loalokong, ahi, ei komw me kin tuhtre ansou koaros. Ansowohte I pil doadoahngki mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, salehkihdi Sehdan oh nah me suwed kan koaros, sohte ahn Sehdan ah doadoahk ehu pahn pweida me pahn tiahk semwe padahk wet. In Jesus' name I pray. Amen. Oaralapen atail rehn kaweid en menseng rahnwet e mahsanih: Mour en souleng wia mour en mourieng Krais ehu. Mour en souleng wia mour en mourieng Krais ehu. Kilang, e sohte mihmihte nan moang kitail en inda me kitail kamehlele me Krais wia sapwellimen Koht ahpw sohte mourki Krais. Mehlel kei, kitail pahn momourki mour en Krais, kitail pahn momouriong ih, kitail pahn mie relationship ieu nanpwungatail. Kitail sohte pahn inda me kitail ese ih a kitail ahpw pil iangete engiengalahn doadoahk en sampah kan, doadoahk en nan rotorot kan. Sohte kak doadoahk. Nan Madiu irelaud 16, iretikitik 24 koasoia: Sises eri mahsanihong sapwellime tohnpadahk ko: Mehmen men idawehn iehdo, en tohn mehteikihla pein ih, kapaikada ah lohpwu oh idawehn iehdo. Soangen mehlel siluh me kitail kilang me sansalohng kitail nan atail rehn wadawad en menseng rahnwet. Keieu koasoia: Mehmen men idawehn iehdo. Mehmen men idawehnla Krais a pahn diar mour. Nan Iohanes irelaud 10 iretikitik 9 koasoia: Ngehi me wenihmwo, mehmen pedolong nan wenihmw wet pahn mourla, e pahn pedolong oh pedoi oh diarada kene mwenge. Eri Krais mahsanih me ih me wenihmwo, ih me wenihmwo ong nan wehin nanleng. Ma kitail pahn kohdo reh, kitail kasamwoiong nan atail mour, kitail pedolong nan wenihmwo, oh mour soutuk pahn lelohng kitail. Ihte, sohte ehu soangen doadoahk me kitail anahne wia pwe dene kitail en alehki mour soutuk sang rehn Koht, ahpw ihte kitail en kohdo rehn Krais, kasamwoiong ih nan atail mour, ihte me Koht anahne kitail en wia, kitail en pwoson mwaren sapwellime Iehros Kaun Sises Krais. Ih kelehpw me ahl ong nan wehin Koht, nan wehin nanleng. Nan Iohanes 14 iretikitik 6 koasoia: Sises ahpw ketin mahsanihong: Ngehi me ahl, ngehi me mehlel, ngehi me mour. Sohte me kak kolahng Sahm, Semei, ma soh ngehi. Kilang, soangen lamalam teikan me mie Buddhist, Hindu, Baha'i, Muslim, sohte pil soangen eden lamalam koaros nan sampah re inda me re pil wia ahl ong nan wehin Koht, re pil wia ahl ong Koht. A kitail ahpwtehn wadek me Krais ketin mahsanih: Ngehi me ahl, ngehi me mehlel, oh ngehi me mour. Ih kelehpw me ahl ong nan wehin Koht. Sohte ehu eden mwomwohdiso tohrohr, eden lamalam tohrohr me pahn kahluwa kitail lahng rehn Koht likin mwar wet, Kaun Sises Krais. Pwe iei ih me ketido, komw matkihla dipatail kan, weiweirek, komw matkihla dipatail kan pwe kitail en kak ahneki mour, mour soutuk. Me kin kapwaiada ah mahsen me kin idawehn ih. Me kin kapwaiada ah mahsen me kin idawehn ih. Nan Madiu 7, iretikitik 21 lel 23 koasoia: Kaidehn aramas koaros me kin likwerih ie, ndinda, Maing ei Kaun, Maing ei Kaun, me pahn pedolong nan wehin Koht, pwe irail kan me kin kapwaiada kupwuren Semei me ketiket nanleng. 22 koasoia: Ni rahnen kadeiko ah pahn leledo, me tohto pahn ndahng ie: Maing at Kaun, Maing at Kaun, se kohpadahr ni mwaromwi, ni mwaromwi se kauskieisangehr tepil akan, oh se wiadahr manaman tohto. 23, Kauno ketin mahsanih: A ngehi, I ahpw pahn ndaiong irail: I sohte mwahn ese kumwail. Kumwail kohkohweisang ie, pwe I sehse kumwail, kumwail me mour en tiahk suwed. Keieu nan 21 koasoia: Kaidehn aramas koaros me kin likwerih ie, ndinda, Maing ei Kaun, me pahn pedolong nan wehin Koht, pwe irail kan me kin kapwaiada kupwuren Semei nanleng. Eri, koaros me kin idawehn Krais, kapkapwaiada kupwuren Koht nan arail mour, irail kelehpw pahn pedolong nan wehin Koht. Mwurin ipw sapahl a wiawier. Mwurin irail ipw sapahl, e anahne kitail en momouriong, idawehn, idawehn kupwure ong kitail nan rahn koaros. Ih me kahrehda e ketin mahsanih, kaidehn aramas koaros me likwerih ie, ndinda Maing at Kaun, Maing at Kaun, pahn pedolong nan wehin Koht, pwe irail kan me kin kapwaiada kupwuren Semei me ketiket nanleng, Irail kan pahn pedolong nan wehin Koht. Nan 22 koasoia, ni rahn en kadeiko a pahn leledo, me tohto pahn ndahng ie, Maing at Kaun, Maing at Kaun, se kohpadahr ni mwaromwi, re kin kokohp doadoahngki mwaren Krais, arail kokohp kan kin pweida. Se kohpadahr ni mwaromwi, ni mwaromwi se kausakihsangehr tepil akan, ni mwaren Kaun Sises Krais, irail pwil pehrail pohn me soumwahu en ngehn saut akan, irail kausehki ngehn saut akau. Kaidehn aramas koaros me kin ndahng ie, me kin likwerih ie, ndinda Maing at Kaun, Maing at Kaun. Ni kohkohdo ni 22 koasoia, ni rahn en kadeiko e pahn leledo, me tohto pahn ndahng ie, Maing at Kaun, Maing at Kaun, se kohpadahr ni mwaromwi, re kin kokohp ni mwaren Kaun Sises Krais, oh arail kokohp kan kin pweida. Ni mwaromwi se kausakihsangehr tepil akan, ni mwaren Kaun Sises Krais, irail pwil pehrail pohn me soumwahu en ngehn saut akan, oh ngehn saut akan pedoi, oh se wiadahr manaman tohto ni mwaren Kaun Sises Krais. Aramas pwukat wiahda manaman, soangen manaman tohto ni mwaren Kaun Sises Krais. Ehu re me I kamehlele me wiawi, aramas pwukat ansou kis irail momouriong Krais, momour mehlel, ididawehn ih. Ahpw ansou kis re pil pwurala mwurirail, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me Koht sohte kin karonge irail me dipan akan. Nan pwuken Wiewia kasalehiong kitail, eri ieu kawehwe me I pahn koasoia me ansou ehu re kin wiewia ididawehn Krais, oh doadoahngki mwaren Krais, oh kin pweipweida arail doadoahngki mwaren Krais, pil ansou kis lel, irail pil pwurasang Kauno. Ih me Kauno pahn mahsanihong irail nan 23, a ngehi ahpw pahn ndahng irail, I sehse mwahn, I sohte mwahn ese kumwail. Kumwail kohkohwei sang ie, pwe I sehse kumwail, kumwail me mour en tiahk suwed akan. Ni rahn en kadeiko pahn leledo, re pahn katamangki Kauno, Maing, ni mwaromwi se kin kohpada, ni mwaromwi se kin kausakihsang ngehn saut akan, ni mwaromwi se kin wiahda soangen manaman tohto. A Krais pahn ndahng irail, I sehse kumwail, kumwail me wia me suwed. Nan kesempwalpen kitail en momouriong ididawehn ih oh dehr medewe kitail en pwurasang. Pwe ma kitail pahn pwurasang, a kitail pahn uh sohpai hell. Ih me Kauno ketin mahsanih, I sehse ihs kumwail. Ahpw ansou kis re kin doadoahngki mwaren Kauno, oh kin pweida arail kin doadoahngki mwaren Kauno. Pwe ni rahn en kadeiko iei rahn me keieu suwedsang rahn koaros. Kitail pahn medewe dahme I pahn kak ndaiong Kauno me I pahn kak iang pedikihlong nan wehin Koht, oh kitail tamanda atail kin doadoahngki mware ansou koaros. E kin pweipweida, oh ni ansou me kitail pirekeksang ih, kitail wiahier aramas suwed kei. Nan Pwuhk Sarawi mahsanih, nan Kadehde Meringo mahsanih me aramas pwung men ma pahn pwurasang Koht, sohte ahpw pwung ehu me wiahda Koht pahn ketin mwahngih. Duwehte aramas dipan emen ma pahn weksang ma mouren dihp, wekiong mouren pwung, pil sohte ahpw mouren dipan ehu Koht pahn pil mwahngih. Pwe Pwuhk Sarawi pil mahsanih, ih me I kamehlele, pwe aramas ekei padahk nda me, ma ke komourla, ke komourlahr. Ei, pwe Pwuhk Sarawi mahsanih me ansou me kitail kohdo rehn Krais, Koht kol kitail nan limehko. Ahpw iet, aramas emenemen en kolahng nan class, pwe iei ih kelehpw me pahn kak en pilada en pwurasang Krais. Ih kelehpw. Pwe mehn pilipil mihmi rehtail. Oh ni atail pahn lemehda kitail en pwurasang Krais, Kauno ketin pil kesempwalki atail mehn pilipil. Ahpw ehu rahn atail pilipil sapwung pahn wai kitailla nan lehn kisiniei. Pwe kahrepen Krais a lokolongkin kitail. Nan Petrus keieu, irelaud riau, iretikitik 21 koasoia, pwe ong ni met me Koht ketin malipehkin kumwaildo, pwe duwen pein Krais e lokolongkin kumwail, oh ketikihong kumwail karasepe mwahu, ih pil duwen amwail pahn idawehn oh kahlemengih ih. Eri Krais ketido lokolongki kitail ni lohpwuo, pwe e wia mehn karasepe mwahu ong kitail. Kitail souleng, uhdahn ma pil sohpai, diren pil lokolok. Diren kansensuwed kan. Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail pahn sohpai soangen kamakam tohto, soangen kahpwal tohto pwe kitail en kak pedolong nan wehin Koht. Dehr me kak kohdo soulengla, oh, I pahn mwahulahr. Soh, tamataman, Krais sohpai kamakam nan rahn koaros. Mwohn ah pahn ketilahng kalohpwuhla, dahme irail wia? Irail pohr, irail apialis kau, irail kihdieng elin teko pohn moangeiu, irail kandipi, oh soahng suwed koaros me re song ren wiahiong. Ahpw e mendahkihla pwe en wia mehn kahlemeng mwahu ong kitail, kitail en pil ahnekihte soangen mouro. Pwe ihte me kitail pahn kak pedekilong nan wehin Koht. Oh me kin idawehn ih, iei ih me sapwellimen Koht. Me kin idawehn Krais kelehpw me wia sapwellimen Koht. Kitail kak, kitail en sansarawi, aramas sohte kin sansarawi, ahpw sohte kin idawehn Krais. Re kohla iang pedolong nan imw sarawi pwe ren kohla iang rong padahk kan de kohla pwe ren wia dahme re pahn wia. Ahpw re sohte mourki mouren Krais. A me kin idawehn ih kelehpw, iei me wia sapwellimen Koht ni mehlel. Nan kesiluhwen Ioanes, kesiluhwen Sohn, nan nein Sohn nah kisin likou, kaidehn pwuken Sohn, nan nein Sohn nah kisin likou, irelaud 1, iretik 11 koasoia: Kompoakepahi, ke dehr alasang me suwed, ahpw ke en alasang me mwahu. Mehmen me kin wiewia me mwahu, iei ih sapwellimen Koht. A mehmen me kin wiahda me suwed, e sohte wehwehki Koht. Kilang, koasoia me, me tohto re ieiang sarawi ahpw sohte mourki mouren Krais. Dene me kin wiahda me mwahu, iei ih me sapwellimen Koht. Ia duwen me mwahu me kitail kin wia ni atail kin idawehn Krais, alasang mouren Krais nan rahn koaros? Idawehn ih, ihte me kitail kak wiahkihda me mwahu. Ma soh, sohte kitail, sohte alasang mouren Krais, sohte me mwahu koh kitail en kak wiahda. Kahrehda kitail kak, kitail en kohdohn sansarawi nan rahn koaros, a kitail pil wiahda me suwed. Ia duwen kitail pahn wiahda me suwed? Kitail pil engiengihlahng doadoahk en sampah kan, mour me kitail kohkohdo sang loale. Kitail pil kak engiengihlahng oh pil wiewiahiong kitail mour suwed. Kahrehda kitail sohte wia sapwellimen Koht ni mehlel, ahpw kitail wia nein Sehdan. Keriau en dahme sansalong kitail nan ire en wadawad en rahnwet, en tohnmeteikihla pein ih. Dahkot tohnmetei? Mendahkihla. Kilang, ih me kahrehda aramas tohto re apwal en tohnmeteikihla pein irail pwehki kitail kehda nan mour ieu me sakanakan, me suwed, nan mouren dihp. Oh kitail poakepoake dihp. Maraino leledohng sampah, aramas sohte pein kohdo ni maraino pwe re poakohng arail wiewia suwed kan, re poakohng wiewia en dihp kan. Ahpw Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail me kitail uhdahn pahn anahne tohnmeteikihla pein kitail, mendahkihla soahng me kitail ahn wiewia kohkohdo. Ansou me kitail kohdo rehn Krais, kitail pwilikihdi mouren mahs koaros. Nan Korint keriau, irelaud 5, iretik 17 koasoia: Mehmen me ahneki Krais, e wiliakapwadahr. Kilang, mehn mahs mwomwalahr, mehn mahs koaros pahn mwomwala, pahn sohla mie. A me kapw me uhd wiliandi, me kapwada mouren Krais, me pahn uhd wiliandi. E soh nda, ekei soahng sohralahr, a ekei soahng soh, soahng koaros sohralahr. Me kapw me uhd wiliandi, mouren Krais me uhd wiliandi. Kahrehda kitail en tohnmeteikihla soahng koaros me kitail ahn wia nan sampah wet. Nan Madiu irelaud, nan Mark irelaud 8, iretik 36 koasoia: Pwe ia pahn katepehiong aramas ma e pahn sapwenkihla sampah pokon, e ahpw pahn katisiang uhdahn ah mour? Ia pahn mwahuwong aramas emen? Ma kitail pahn poakohng sampah, a kitail pil sang komour rehn Koht. Tamataman Pwuhk Sarawi dahme mahsanih? Kumwail dehr poakohng sampah de okohte dipwisou mi nan sampah. Krais mahsanih, kumwail pedolong nan wenihmw tehtiko, nan kehl tehtiko. Mwa dehr iang alu nan kehl tehlapo, nan ahl tehlapo. Pwe me tohto me pahn alu nan ahl tehlapo. Tohto me pil sansarawi me pahn alu nan ahl tehlapo. A me alialu nan ahl tehtiko kelehpw me pahn komourla. Ia ahl tehtiko, ia ahl en ong nan wehin nanleng? Iei Krais. Iei ahl tehtiko. Ahl tehtiko, sohte room en kitail en pirpir kak seli, nda seli me. Nan alialu tokowei, nan Ipru koasoia, kumwail kilenglahng Krais me wia tepin oh kaimwisekpen amwail pwoson. Alialu kohwei, kohwei oh kilkilenglahngte Krais oh Krais kelehpw. Pwe ma kitail en poakohng sampah, pwehki sampah iei ahl tehlapo, kaidehkin? Sampah. Iei ahl tehlapo sampah. Ahl me aramas tohto wie kekeid loale. Aramas kan me pil, kaidehn aramas me sehse Krais kan kelehpw me keid. Aramas me ese Krais, re ahpw keid nan ahl tehlapo. Kumwail kilang Muslim kan, pwe nda me re sehse Krais, irail pil ese Pwuhk Sarawi sang ekei souleng tohto. Re ahpw sohte men kamehlele, re kalikalike mwo. Soangen aramas me duwehte met akan me wehwehkiher Krais, re ahpw sohte men kamehlele. Pwuhk Sarawi mahsanih, kumwail dehr alasang sampah. Kitail en dehr alasang sampah, ahpw kitail en mweidohng Koht en kawiliakapwada nan atail madamadau. Pwe kitail en ese ia kupwuren Koht ong kitail, kupwur me mwahu me pwung. Eri ia duwen kitail pahn kawiliakapwada nan atail madamadau? Dahme kitail pahn kak, kitail pahn nantihong seli kitail en pein medewe dahme kitail pahn kak kawiliakapwada nan atail madamadau, oh pwang sohte mehkot pahn pweida. Kitail pahn kawiliakapwada nan atail madamadau mahsen en Koht. Ihte me kitail pahn kak kawiliakapwada nan atail madamadau. Wadwadek ong kitail mahsen en Koht rahn koaros. A kitail pahn wie loalloalla ni atail wehwehki mahseno, mahseno pahn kasaledekih kitailla. Mehmen me Krais kasaledekla, e saledekla ni mehlel. Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail, pwe kitail wialahr sapwellimen Koht ekei. Sohte me kitail pil ngehn kilang sampah. Sohte me kitail sohte men tohn meteikihla atail mour ong Koht, a kitail pil ngehn kilang sampah. Nan Korint Keieu, irelaud 6, iretikitik 20 koasoia, pwe ih me ketin pwainkin kumwailda pwei lapalap ehu, eri kumwail doadoahngki paliwaramwail kan ong ni kalingan en Koht. Pwe ih me ketin pwainkin kumwailda pwei lapalap ehu, eri kumwail pil doadoahngki paliwaramwail kan ong ni kalinganpen Koht. Krais ketido, ia pwei lapalap me Krais ketido? Ntao. Nta me kakerehdi lohpwu. Ih pweipwei me keieu lapasang pweipwei koaros nan sampah, lapasang kohl, silver, soangen pweipwei kan koaros iei nta en Krais. E mendahkihla ntao, pwain kitailda sang nan dihp, pwe kitail en kak wekiong ih, oh wiewia doadoahk kan pahn kalkalinganihda mwaren Koht, kalkalinganihda, kalkalinganihda mwaren Koht nan rahn koaros. Ma kitail pahn nda me kitail momouriong Koht a kitail pil engehngehlahng doadoahk nan sampah kan, sohte pak ehu kitail kalinganahkihda mwaren Koht atail doadoahk kan. Oh sohte pak ehu kitail wia sapwellimen Koht. Kitail wia nein tepel, nein Sehdan. Kesiluhn mehlel me kitail pil kilang me sansalong kitail nan atail iren wadwadek en rahnwet, e koasoia, pwekada ah lohpwu oh idawehn ih, idawehniehdo. Ia duwen pwekada ah lohpwu? Kilang, lohpwuo wia kilelen wasa mehla ehu. Ih wasa me atail Koht, atail Kaun Sises Krais kamatala. Lohpwuo wia sain, e wia sainen mehla, wasahn mehla. Anahne pwe kitail en pwekada atail lohpwu oh kitail idawehn ih. Ia wehwehn pwekada atail lohpwu? Kitail en pil mehlasang nan dipatail kan. Kitail en mehlasang atail wiewia suwed kan. Momourki mouren Krais, ih wehwehn pwekada lohpwuo, idawehn ih. Nan Korint Keieu, irelaud 15, iretikitik 31 koasoia, riei ko, I kin mihmi nan, Pohl me koasoia met, riei ko, I kin mihmi nan keperen mehla rahn koaros. I koasokoasoi met pwehki ei kin suweiki kumwail ni atail mour en mihmihong Krais Sises atail Kaun. Eri Pohl, e sohpai mehla nan rahn koaros ni ah wia doadoahk en Koht. E pwekada lohpwuo oh ididawehn Krais nan rahn koaros, wia sapwellime doadoahk. Aramas kan, mehn Suhs akan, aramas kan kin song ren kemehla Pohl. Re katepwekehdi, pwupwudi likin kehlo, re leme mehla, ahpw e pil ehu mourda. Re wiahda inou, pwihno me wiahda inou me re sohte pahn kang mehkot, sohte nim mehkot, irail lao kemehla Pohl. Nein Pohl nah kisin pwutak me pahn nainkio, me rongada kola ndaiong kaunen sounpeio, kaunen sounpeio irail wahsang Pohl wasao, walahng nan Caesarea. Ih wasa me re walahng Pohl ie. Oh pil soangen lokolok tohto, kahpwal tohto me Pohl lelohng. Ih me e ndahki, I sohpai mehla rahn koaros. Kitail pahn pil anahne kitail en pil iang wia, ahneki soangen mour me Pohl ahneki. Pohnpei, kitail saikinte kamakamki, saikinte aramas katepwukehkin kitail, de wokihkin kitail atail mour en souleng. Ihte me aramas kamkamehkin kitail, ngilarail. Ngilen aramas kan me kamedek, me kamakamedek me re koasoakoasoiahkin kitail, ih kamakam me kitail wia Pohnpei. Kitail saikinte iang kehn dahme riatail souleng teikan wia nan sampah. Nan Afghanistan re kemekemehla souleng kan wasao. Nan North Korea re kolokol, kemekemehla souleng kan. Nan China re kemekemehla souleng kan, sansaliedi souleng kan. Mwein ih kamakam wet, ahpw irail souleng en wasa pwukat re sohte pwurasang Kauno. Irail nannantihlahte nan irail mour. Re sohpai kamakam nan rahn koaros. Kitail pahn kihong kitail soangen attitude me duwehte met. Koasoanehdi atail mour me, ma mehkot pahn wiawiong kitail, kitail pahn pil anahne kitail en sohpai. Kasik me kitail pahn pil kamakam nan rahn koaros, kitail pil sohsohpai mehla nan rahn koaros. Ih me Pohl koasoiahki me rahn koaros e kin sohpai mehla. Mie kapai, kapaipen atail pahn pwokada atail lohpwuo idawehn Krais. Mie kapaipe pahn kohsang. Nan Pilipai 1 iretikitik 21 Pohl koasoia, pwe dahkot mour, dahkot mour ong ie iei Krais. Nan ehu kawehwe nan sounpwuhk weitahta pwuken pwuhk, Krais iei mouri. Memourki mour en Krais. Ih wehwehn mour ong Pohl, oh pil mour ong kitail. Kitail en momourki mour en Krais. Pwe dahkot mour ong ie iei Krais. Eri a mehla pahn kahrehda mehkot me pahn mwahusang. Nan pwuken Pohnpei me kawehwehsang pwuken Latin. Ia. Krais iei mouri, mehla ahi pai. Ma kitail pahn momouriong Krais, kitail pahn pwokada atail lohpwuo idawehn Krais, ma kitail mehla sang nan mour wet, samwalahro en Koht. Ih kapai o mwo, ih kapai me kohsang ni momouriong Krais o mwo. Pwokada atail lohpwuo idawehn Krais. Mie kapaipe, kahrehda dehr pwangahkihda pwokadahng lohpwuo idawehn Krais. Pwe kapai kohkohdo mwowe. Kitail ese, pwe inoukihong kitail me pahn pwurodo, uhk sapwellime kan sang pohn sampah wet. Ahpw saik kitail ese, a time ong kitail. Kitail tengetengedi, kilkilenglahngete ih oh momouriong ih oh pwokada atail lohpwuo idawehn ih. Eri I men kairkihla iren kair wet, momouriong Krais nan rahn koaros pahn mie katepe, pahn mie kapaipe. A komwi emen me iang rong padahk pwoatet rahnwet, oh komwi men likwerlahng mwaren Kaun Sises Krais, oh kasamwoiong ih nan omwi mour, en wiahla ahmw Kaun oh Sounkomour, a komw idawehn kapakap en luhk wet. Kalahngan en komwi Maing Kaun Sises. I kamehlele oh pwoson doadoahk me komw ketin wiahda ni lohpwuo, pahr riekid samwalahro. I kamehlele me ntahmwi mwakelekel me komw kakerehdier ni lohpwuo, pwainiehdasangehr nan dihp, oh rahnwet I kohdo mwohmwi, peki mahkki dihp koaros me I wiahiong komwier, sang mahs oh lel rahnwet. Oh I luke komwi ong nan ei mour, komwi en ketlong wiahla ahi Kaun oh ahi Sounkomour, sang rahnwet oh kohkohlahte, solahr ahi ong pein ngehi, ahpw mehkoaros I mweidohng komwier. Kalahngan en komwi pwe I kamehlele me ahi tungoal ahd iangehr ntingdi nan sapwellimomwi pwuhken komour. Kalahngan en kupwuren koarusie, kiht mwomwohdiso en Colonia Assembly of God pil luklukehte koaros, mehlel irail kan me tungoal ahneki anahn en palingehn, kumwail kak eker delepwohn nempe 320-6847, oh aht tungoal email, coloniaassembly@gmail.com. Oh aht ansoun kaudok kan, ma komw pil men iang patehng kiht oh kaudok, Rahn Sarawi kan nimenseng kuloak 10, pil Niepeng kan ni soutik kuloak 7, kaudokin kapakap en anahn akan, oh me pwulopwul kan pil kin wia arail ansoun kaudok kuloak 7 ni soutik Nialem kan. Kalahngan en kupwuromwail koarusie.